Lŏm anai abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah, kâo tơbiă pơ rơngiao hrơi anai lĕ jing hrơi čŏk pơsat hơdơr kơ hrơi djai wia Mi Rung, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi anai, hrơi pơsat, truh pơsat anai. Anai, ană tring ƀôn sang Dêga. Anŭn lŏm mơnuih ta hơdip anŭn la anai, ta hơdip, ta thâo mưč, thâo hil, thâo mơneč tơdruă, thâo pơkah phung lŏm ta. Samơ̆ wơ̆t ƀing mơnuih rŏ mdrŏng, lĕ mơnuih rin, ta ƀuh lĕ tơlơi hơdip čang čai pơ rơngiao anŭn lĕ, ƀu lĕ tah, tơlơi pơđĭ kơ pô. Samơ̆ tơ hrơi tuč, tơ thơ̆n tha, lĕ mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi abih bang ta, wơ̆t ƀing mdrŏng, ƀing rin, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, kâo brơi ih lăng tơlơi dơi, wơ̆t ƀing mdrŏng anai ñu anŭk anai ñu ƀu hmâo pha reh, hmâo mơnuih mdrŏng, hmâo mơnuih rin mơ̆ng anai. Samơ̆ abih bang bruă sa bit anai sel đôč ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua hơget lĕ, ta ƀuh tơlơi anai lĕ, tơlơi hơdip ană mơnuih ta hơdip lăng la anai, jang jai đôč, ta ƀu djơ̆ hơdip nanao ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ, brơi ta thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip anŭn la anai. Brơi ta ngă hiam, brơi ta thâo pơlir, brơi ta khăp pap. Abih bang bruă, tơlơi ta pơđĭ ta pô, pơang ta pô, hơget tŭ yua ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi brơi ta ih ƀuh tơlơi anai, anai ñu brơi ta rĭm čô ta ƀu hmâo pô hlơi ôh tui weh đuaĭ mơ̆ng tơlơi djai anai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kâo gŭt nao đih ôh ƀơi pơsat anai. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kâo kơ pơdrŏng leh kâo hmâo reh đĭ hmâo sang dŏ anŭn kâo ƀu kiăng nao pơsat hmâo ôh. Wơ̆t ƀing mdrŏng, wơ̆t ƀing ƀun, wơ̆t ƀing rơgơi, wơ̆t ƀing tŏ, abih bang reh đih pơ anai yơh. Tŭm klŏm, tar ƀar anŭn la. Hơdip anŭn la ñu khŏm hmâo anai đih anai yơh. Anŭn tơlơi anai hrơi anai lĕ kâo tơbiă pơ rơngiao jing hrơi čŏk pơsat wa, hơdơr kơ hrơi djai ñu, jing anai lĕ jing lơ 6, blan 6 thun 2024 anai. Met wa. Anăm pơčrang brơi ih sem lăng tơlơi video mới quay ƀiă anai ƀing pôl tị nạn ta anai. Hrơi pơ anai, met wa. Hrơi pơsat wa anai. Anai ta hơdip anŭn ƀu lĕ ta ngă kơ ang kơ pô, kơtang kơ pô, ană tring ƀôn sang Dêga anŭn brơi ta thâo pơplih. Kơ tơlơi tŭm klŏm anai. Anai pơsat, anai pơsat wia anai. Anai, anai pơsat anai, ô anai anai, met wa. Anai. Anai, wia anai. Anai pơsat anai. Anai, anai, wia. Anai, tŏ anai. Čơ anai, tơdah ñu ƀu hia, tơdah ñu tŏ pơ anai, ngă pơ anai ñu mơ̆ yơh. Anai. Ñu ƀu hia, tŏl, brơi ñu tŏl ƀơi anai kơ. Anai, ƀơi anai pơsat met wa. Kơn biă mơ̆n. Nah, Rui. Ơ, Rui. Ơ, Rui. Ngă pơsat anai met wa. Hlơi anai? Ƀing. Ƀing hă? Či anai ñu tơlơi. Kâo ƀuh anai. Ô, pơ anai kơ giăm tŏt anai. Ƀing. Ƀing anai pô djai mơ̆n dih anai. Hmâo weh? Nô, kâo hŏ. Kâo hŏ. Kâo hŏ. Ung Mi Sam met anai. Yơh, anai kâo pơthâo anai brơi weh, anai. Anai, ma. Ung Sam, anai pơtui tơ anai mơ̆n ñu. Ngă yua mơ̆ hŏ, ngă yua ta. Ngă yua ta. Djai weh đơi, arăng lĕ anŭn đơi. Thua kơ djai hŏ. Thua. Nil kơ anŭn. Anai, anai, anai. Anai, han phŭn anai. Anai, han tŭk anai. Anai, rui anai. Lăp. Khua. Hrơi anai jing hrơi pă, mơ̆ng lơ 6, blan 6, thun 2024. Tui anŭn yơh Khua Yang ñu ră anai đaŏ. Pơ anŭn tih Khua Yang Yêsu ñu nao rơtuh ƀing Lazarơ, Lazar djai pơsat jing pă. Hrơi pă lăm ƀu pơsat, samơ̆ ñu rơtuh ƀu djai. Tơgŭ laih, ñu, ơ Lazar tơgŭ weh ih. Lazar ñu tơgŭ laih. Samơ̆ abih bang ƀing khăn jao, dŏ klŭm ƀơ̆ng ƀăn ñu samơ̆ ñu črăp ƀing anai ñu, anai tŭ tum pŏk yai tih samơ̆. Sĭt Khua Yang Yêsu jing hmâo tơlơi dưi djai či hơdip glaĭ. Yua anŭn yơh abih bang ană mơnuih djŏp djăng dêh čar. Samơ̆ ră anai đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist jing ană Adai. Hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi kơtang, djai či hơdip glaĭ. Anŭn ta či hơ̆k mơak, čar rơmang dŏ krăp dŏ kŏn, tong ten gir, anăm rŭng răng, anăm rơngot ñăp ñăp ƀing ôh. Yang čơmă dêh čar ta khŏm ruă, khŏm djai. Čơmă ñăp ta či hmâo tơlơi hơdip. Mơ̆ng anai ta pioh mơ̆ng tơlơi hơdip abih bang ƀing ta. Yua lĕ. Haleluya, bơni Yêsu Krist. Ơ Ama, mông anai lăk khăp pap Ih, Ih Adai ah, Ih mơyang abih bang mơyang, Pơtao abih bang pơtao. Mông anai hrơi anai Ih Adai ah, jing kơ ƀơi rĭ anih anŭk wa Mi Rung, laih anŭn anih tơgơi, anih anai Khua Yang. Mơnuih hơdip lăm mơ̆ Ơi Adai ah, ƀu hmâo pô hlơi ôh, dưi weh mơ̆ng đuaĭ hĭ kơ tơlơi djai. Samơ̆ abih bang mơi hơ̆k mơak, asar mơi djai bơngăt mơ̆ng dŏ hăng Ih ơ Khua Yang. Mông anai mơi hmâo mơta kơ̆t ôh, mơi rai pioh mông, kiăng čuh lŏm sang anŏ kơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơyang Ih, tơm bit bơngăt bơngơi kơ ñu, hăng tơlơi hiam klă nao Ih ơ Ama. Mơi anăm mơnuih lăm mơi ƀu thâo ôh, samơ̆ Ih dưi thâo abih bang tơlơi anai Khua Yang ah. Ih mơyang abih bang mơyang, Pơtao abih bang pơtao. Tŏ mơnit anai hrơi anai Khua Yang ah, hăng tơlơi mơyang Ih. Tơm bit rĭm čô, sang anŏ, ană ƀă, ană čô ñu. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ ñu pô, hmâo pơdơi laih hmâo bruă lăn ala. Laih dơ̆ng dưi hơdip hiam ƀơi anăp Ih, laih dơ̆ng djơ̆ giăm Ih nanao Khua Yang. Mơnuih mơi ƀu thâo ôh Khua Yang, Ih mơyang abih bang Khua Yang. Mơi hơ̆k mơak abih bang tơlơi mơyang Ih tơm bit. Laih djru rĭm čô, mơi hơdip rĭm čô čar Thái anai. Kiăng hmâo thâo glir, kiăng hmâo tơlơi pơgop, khăp pap tơdruă. Laih pơkring tăng kơ mơi Khua Yang ah, yua dah mơi dŏ anai ƀu djơ̆ lăn ala, plơi pla kơ mơi ôh. Mơi pô Khua Yang ah, đuaĭ anih čih čar Thái Lan ôh Khua Yang ah, anih arăng pô đôč. Samơ̆ pă anih nao mơ̆ng anai pơ anăp. Ih ƀuh laih, tơlơi hơdip ană čô Ih, pă nao pă dŏ, nao pơ anŭn dơr, pơ anŭn nao pơ anŭn dơr, pơ anŭn ôh Ama, kâo ih pap kơ mơi Khua Yang ah. Bơni Ih djru kơ mơi hăng tơlơi hiam klă nanao. Wơ̆t wa anai mơngăt jua ñu, dưi jĕ kăm nanao Khua Yang ah. Bơni Ih, kâo jao abih bang tơlơi lĕ Ih, pơrô tơlơi Yang čŏt anăp Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ling jang ngă hiam Ih, krup gom dŏ hrŏm ñu wai lăng kiăng brơi ñu, čang dŏ hơdip rơnŭk rơnua sai Prăng hiam klei čan. Mơ̆ng anai kruh hrơi či rai pơ anăp anai, Ih či rô tuh abih bang ƀing mơnuih djai, či hơdip glaĭ mơ̆ng pơsat djai, năng kroh noh čŭ čan, năng ia čơmă či hơdip glaĭ, ơ Khua Yang. Khua Yang Yêsu Krist, Ih či dŏ ƀơi anih hung hăng, či phat kơđi. Khua ling jang hiam, yŭk jăp, yăp tơkê ñi tang biă mă, rô tuh abih bang mơnuih djai či hơdip glaĭ. Ƀing mơnuih djai či hơdip glaĭ, nao bưp Khua Yang ƀơi anih hung hăng. Laih anŭn ƀing mơnuih đaŏ dŏ hơdip amăng kruh hrơi anŭn mơ̆n či nao tơ̆ng tơi. Ơ Ama Khua Yang, tui anŭn yơh či phat kơđi abih bang ană mơnuih. Ơ Ama Khua Yang, hlơi pô bruă ngă hiam, či hơdip glaĭ pioh kơ tơlơi hơdip. Hlơi pô hmâo bruă ngă sat, či hơdip glaĭ pioh tơlơi phat kơđi, ơ Ama. Khua Yang ơi, samơ̆ ră anai, brơi abih bang ană mơnuih anăm mơi dŏ hơdip rŏng lŏn tơnah anai čang mơi thâo kơhmal tơlơi soh, čang mơi thâo bruă ngă hiam, hăng tơlơi tơpă, hăng tơlơi khăp, hăng tơlơi tur un, hăng tơlơi pơpŭ bơni kơ Ih, Ih rim lăm klăm mơ̆ rĭm thŭn blan Khua Yang. Ih djru wai lăng krup gom abih bang ƀing mơi amăng hrơi anai. Čang kơ dŏ hơdip rơnŭk rơnua ƀơi pla kai hiam klă Ih. Ơ Khua Yang hơi, samơ̆ čang mơi hơdip tong ten amăng tơlơi đaŏ, čang kơ dưi nao bưp sai. Čô pô rui nao abih bang ƀing djru đaŏ djai hlâo kar kaĭ mĭn, čang nao bưp hrŏm bit ƀuh ƀô̆ dŏ hrŏm sa boh anih ti čar ta hiam klă Ama ah. Tui anŭn yơh Khua Yang, mơ̆ng anai Ama ơi, kâo čuh mơi huĭ yang sat mač man, čang rai prung mơ̆ng mơi, pioh mơ̆ng yua laĭ kơ rơkơi kơ tui Yang Ih ling jang Yang hiam rai wai lăng dŏ hrŏm mơi kŭp đuaĭ yang sat đĭ tai. Rơkâo ling jang Yang hiam Ih dŏ hrŏm mơi mơ̆ng hrơi anai truh lăm pơ̆ng lĕ nŭk nua. Mơ̆ng anai kâo čuh jao tơlơi hơdip ngăt jua kâo rui anai ƀơi plah hiam Yang Ih či klâo jua Yang, Yang mơnă Yang hiam anăn tơpă Khua Yang mơi Yêsu Krist. Amen. Ƀuôn sang, anai lah mơi pơ anai pioh mông pơrô kiăng pơplah. Pioh mơ̆ măk dêh, pioh čăt hăi dêh. Ih, kâo ƀuh ai mlai. Ƀuh mơ̆? Ƀuh anai. Gơ̆ ƀuh kơ kâo jĕ anai, anŭn ƀuh anai. Hă? Anai kơ tơlơi pô sang anai, hlâo pô wia anai, anŭn. Ơ wia. Anai jing hrơi anai lĕ, jing hrơi lơ 6 blan 6. Jing tơm thŭn lĕ, hmâo rơkâo thŭn lĕ yơh. Anai wia anai ñu pơdơi ñu nao, pơdơi lĕ mơ̆ng kơ bruă ngă ñu. Pơ ih ră anai hiư̆m pă lĕ bruă ih kiăng ngă mơ̆ng anai pơanăp lĕ? Hôm nay kâo ih lĕ ƀing pang wĕt mơ̆ kat kai mơ̆n mơ̆ kơ anai, či mă ñu kơ anai, ƀing ta đa, či mă pă đa, pă ñu nao, pă ñu tŭ, ih kah ƀing, kâo ƀing ta mơ̆n, pă pơrê kâo, ih kah kâo yua pŭn ƀing ta kiăng kơ mơ̆ng pơnai kâo mơ̆ng pơnai anai mơ̆ng lơ 6, thun 23. Ñu mơ̆ng rơngiă anai thun năm, lơ 6 mơ̆n, thun 2024 anai, či krep hăt thun anai yơh, kâo lĕ kâo pơnai ƀing ta mơ̆n, tơdah ƀing ta lĕ, yang ta, prăk meh, prăk kông ƀing ta, jing kâo hmâo, ƀu hmâo, či kâo jum ƀing kâo kiăng yua pơthâo ƀing ta kiăng tŭ jum kiăng pơmă brơi kâo đôč, mơ̆ng sua mă kâo đôč, anai kâo jing ning. Dah tŭ sui thun leh, dah. Hă anai jing kơ leh ni kâo ite mơ̆n, ite mă yua mơ̆ ñu mơ̆ng kreh hăt thun leh, tŭ ñit, tŭ đôč anai, anai jing sang thun đôč yơh. Ƀu djơ̆ leh, neo leh, jing čan ta leh, ta tŭ sang anai leh, jing ta leh sang, ta tŭ ƀu mă ôh, anai sang thun đôč yơh, pŏk sang thun lu, ƀôdah. Wang mơ̆ng krong, ƀôdah sang anai, sang thun, sang thun. Kơnơ̆ng ta ƀơi anai dêh, ta pơni kâo ite mơ̆n kâo. Lu mơ̆n kâo čơlĕ, ƀôdah hmâo mơ̆n, tơma kơ čang tŭ čăp neo, rĭm hrơi ƀôdah rĭm mơ̆ng ta. Mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai pơnăp tih, wăt kâo pô kơ kai mơ̆n, mơ̆ng anai pơnăp. Čang ƀơ̆t tơlơi ruă, ƀôdah tơlơi duăm, ju duăm tơlơi ruă, čang sua hĕ, čang ite pơthâo brơi kâo. Ƀôdah tui pơnai kâo anai, tui ite yua mơ̆n leh, ñu kâo ƀu kâo sa hrơi ƀu dưi mŭt ôh, dih čar pơtao ite kâo hŭt mơ̆n, hŭt mơ̆n tap lĕ tơngi ite mơ̆n tap tip keo lĕ kâo. Anŭn. Ôkê, bơni lu yơh hă. Anŭn ih ƀuh laih, ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang ta anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh, dưi weh đuaĭ mơ̆ng tơlơi djai, đa nao djai hlâo, đa djai adơi. Samơ̆ lĕ hlơi kơ hơdip hiam ƀơi lŏn ala anai lĕ, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ta kiăng ngă hiam. Thâo pơplih. Yua dah hơget lĕ, ta hơdip lŏn ala anai, đa mơnuih đa hơdip pơđĭ ta pô. Hmâo rơdêh pơang kơ rơdêh, hmâo sang pơang kơ sang. Samơ̆ tơ ñu djai ñu thâo djă mơ̆n mơ̆, tơ kơ ƀuh wia anai, tơ hlâo đĭ ñu dŏ hơdip anai, tơnăm sum ao mơai tơnăm yơh, či kơ lĕ mơ̆ng kơdŭng. Tơ djai pin thâo djă ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn anai hmâo pha ria lĕ mơ̆ ta anai, abih bang bruă brơi ta hơdip. Ta thâo pơmĭn, lĕ thâo bơ kring, thâo găp, yua dah hơdip anai hơdip čang čai đôč. Ta hơdip ƀu hmâo hơdip hlŏng lar ôh, ană tring ƀôn sang ah. Hơdip hlŏng lar kơnơ̆ng anih ta anai yơh, hli hlŏng lar anai. Khă dah tŏng thŏng tŭ, khă dah ƀun tŭ, khă dah mdrŏng, ƀơi anai hơdip hlŏng lar anai. Ƀơi anih kơnơ̆ng pơsat anai. Pă dah čơneo. Hă anai ta hơdip lĕ ƀu hmâo tơlơi đaŏ anai, ñu lĕ kâo mơang kơ rơdêh kâo anai. Pơang kơ mdrŏng kâo anai, mơang prăk kâo anai. Pơnăng rơgơi kâo kơ rơgơi anai kơnơ̆ng, tơ sang anai ta rê ƀă pơsat ƀu hmâo pô hlơi rơgơi kơ kơnơ̆ng ta. Mơsĕ sen đôč ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn anai čang čai ta hơdip anai hơget ta dưi ngă. Ta ngă hiam yơh, ta anai ta tui ĕp. Tơlơi kơmpŭ, tơlơi luă gŭ, tơlơi bơ kring, tơlơi bơ djru. Dah tŏng thŏng tŭ ăt ñu djai mơ̆. Abih bang tơlơi djai ta ƀu hmâo thâo weh ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi rê pơpha sat anai lĕ jing bơni ƀôn sang, ayŏng adơi plơi pha khăp iêng. Hăng tơlơi ră tơlơi, hăng Dêga ta brơi thâo pơñen, tơlơi hơdip ta ră anai. Ta thâo mă bruă. Thâo djru ană čô ta, thâo bơ kring ayŏng adơi ta, thâo mă bruă. Thâo čuh lŏm, čang čai hơdip lăn anai. Yua dah Ơi Adai dưm ta anŭn ta lĕ sa ƀu thâo hrơi ƀơ̆ng hanh ôh. Dram gơnam ta kơna rơdêh, ƀôdah điện thoại, ƀôdah gọi điện, ñu hmâo đa ƀơ̆ng hanh đa thun, đa thun. Mơnuih ta thâo ƀơ̆ng hanh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Sĭt djai kơkuh djai, tlam, djai tlam djai, ta ƀu thâo ƀơ̆ng hanh ôh. Hmâo mơ̆ sa čô mơnuih mdrŏng, thâo tŏng thŏng, thâo ñu lĕ kâo anai mdrŏng leh, kâo ih kiăng Ơi Adai ƀơ̆ng hanh brơi ñu 100 thun thơ, 200 thun, ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀu hmâo pô hlơi ôh, kơ lĕ kiăng djai hlâo, kiăng lĕ ƀơ̆ng hanh lĕ hmâo ôh. Tơlơi anŭn kơmơi mơtă, ană tring ƀôn sang Dêga ta čar, tar ƀar lŏn ala. Brơi tơ ih ƀuh pơñen thâo pơklă tơlơi hơdip ră anai, yua ta lĕ Ơi Adai pơjing ta ƀu hmâo ƀơ̆ng hanh ôh. Či ƀơi ƀơ̆ng hanh ta, ƀơ̆ng hanh kơ ta pô ră anai kơnơ̆ng ta ngă hiam, tơlơi ƀơ̆ng hanh ta anŭn. Tơdah ta ƀu hmâo ngă hiam ôh, tơlơi ƀơ̆ng hanh ta ƀu hmâo ôh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang khăp iêng jih tơlơi yet lĕ, bơni rơbat anih ƀă plơi.